ก็ยังว่า ครับ คืออยู่เด้เนาะ หมาก เว้ย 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 หลังใส่พระปันปิ้งปลา มันก็คืออีหลีเด้เนาะ ผู้ขาปวดขา เอา ปวดขาก็เด่ไปทางพุ้น เด่มาทางพี้ เบิ่งไล่ตีนบ่เป็น คือเพิ่นว่าเด้ งานของเพิ่นนั่นล่ะ บางทีก็เว้ากันพอได้ผ่อนคลาย ทุกอย่างนั่นน่ะ การผ่อนคลายมันดีเด้ จริงๆแล้วเรื่องพวกหมู่นี้มันสิง่าย สัทธายะ สีเลนะ มันว่ามีศรัทธา จริงๆแล้วมันเริ่มจากสุตะก่อนนะ การฟังก่อน การฟัง ฟังมันเป็น ฟังมันเกิดประโยชน์ ฟังบ่เป็นมันก็บ่เกิดจักเทื่อ ได้ประโยชน์อะไร อาทิเยถะ สาระเมวะ อัตตะโน จงถือเอาประโยชน์แห่งตนในโลกใบนี้ให้ได้นะ เกิดมาแล้วถือประโยชน์ให้มันได้ บาปและบุญมันติดโตเฮาไปเด้ มันก็ตามตัวเฮาไป ฉะนั้น ก็ยังว่า มันเป็นว่า คนเฮาเนี่ยมันเยื่อใยยาง คือจั่งเพิ่นไปหว่านข้าวตอกแตกให้เฮาเบิ่งนั่นน่ะยาย กับไปหว่านข้าวปลูก หว่านข้าวปลูก ฮากมันออกก่อนเนาะยาย ออกใหม่ๆ มันบ่เป็นใบ มันนี่ฮากมันนี่ เพราะว่าเยื่อใยยาง ยางมันยังเหลืออยู่ ของเฮายังยางตัณหา มันยังมีความทะยานอยาก มันยังมีอยู่ เนาะ ก็มาเผา นั่งเผา เป็นเบ้าหล่อหลอมของเจ้าของ เฮ็ดให้มันเป็นเพชรได้ บางทีมัน พวกเพชร พวกทองพวกนี้มันเศร้าหมอง จิตของเฮาคือกัน บางทีมันได้รับแต่สิ่งที่มันบ่ประสบอารมณ์นั่นน่ะ โส กะปริเทวะทุกขะโทมนัสสุปายาสาปิ ทุกขา เพิ่นว่า มันแม่นของเพิ่นหมดนั่นน่ะ ย้อนความโศก ความพิไรรำพันหยังต่างๆ มาวนมาเวียนกับชีวิตเฮานี่ นี่แหละ เฮาก็บอกว่าแม่นเฮาบ่ป่องนั่นแหละยาย บ่ป่อง สิว่าปึก สิว่าโพด บ่ฉลาดหลายเนาะยายเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยฝึกหัด มันก็เข้าใจเองดอก ส่วนใหญ่ล่ะ คนมันรักสุขเกลียดทุกข์นั่นน่ะ มักสำบายซุคน ซุคนน่ะ บ่ว่าผู้ใดดอก ว่ากันบ่ได้หมด มันหลง บางทีมันก็หลง หลงเพราะว่าหยัง เฮาบ่ได้ฝึกสติยาย เฮาขาดการฝึกสติสมาธินั่นน่ะ มันเลยบ่มีหยัง เลยบ่ไปบ่มา อายตนะมันเป็นว่าแดนนี่ยาย แดนเชื่อม มันส่งมาเส้นประสาทเฮานี่ อายตนะ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะนี่ มันสิโยนเข้ามาหาใจเฮานี่ จากรูป เสียง กลิ่นนั่นน่ะ มาจากตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพิ่นว่าอายตนะ มันเป็นแดน อายตนะมันสิส่งเข้ามา ตาไปแต่เบิ่งรูปนั่นล่ะ หูได้ยินเสียง มันเฮ็ดหน้าที่ตรงเป๊ะแล้วเด้ยาย หน้าที่เป๊ะแล้ว เฮามีเจตนาที่จะดม ที่จะเบิ่ง เบิ่งก็เบิ่งไป สักแต่ว่าเบิ่งไป ส่วนปัญญามันก็สิทำงานของมันเอง สติมันก็ทำงานของมันเอง ส่วนผลของมันบาดนี้ ผลของมัน มันสิส่งออกมาทางเวทนา ในรูปของรูปขันธ์นั่นน่ะ กับเฉยๆ ทุกข์ สุข กับเฉยๆ มันนั่นน่ะ มันสิบอกเฮาออกมา มันบอกเฮาออกมา ว่าตอบ ปัญญามันก็สิตอบของมันเองล่ะ มันเป็นจั่งใด ทนได้บ่ เฮ็ดจั่งซี้ เป็นจั่งซี้แล้ว เป็นจั่งใด เฮาสิเอาหยังมาแก้ เรียนธรรมะเพื่อหยัง เพื่อมาบรรเทาทุกข์ เฮาสวดว่าหั่นยาย ศึกษาธรรมะ สวดบ่แม่นสวดให้มันม่วนนี่ยาย บ่แม่นสวดให้มันเมื่อย มันเมื่อย ลิ้นก็บ่ไปล่ะ ให้มันม่วน ให้มันเมื่อย บ่แม่นนี่ สวดให้จิตมันผ่องใส บางทีการสวดสาธยายนี่ บางทีมันก็บรรลุธรรมได้คือกันนะ จิตมันเป็นสมาธิ มันเกิดปัญญาได้ มันสะดุด เห็นว่าที่พระสวดว่าหั่น สัพเพ สัตตา คือคนเฮาชีวิตมันสิย่างไปสู่ความตายนั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ตายของแท้และแน่นอน แต่ว่าก่อนสิตาย เฮาสิเก็บเอาหยังประโยชน์ส่วนตนของเจ้าของให้มันได้ เอาปัญญาเฮ็ด ขวนขวายเอา ดิ้นรนเอา หา เฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ไปขายเอาเงิน เฮ็ดมันก็ไปขายเอาเงิน ปลูกปอแต่นี่ ปลูกปอกระเจานี่ ปลูกปอ ปลูกผัก ปลูกนางอ่างหญ้า อันนี้ ก็ทำหาเงิน นั่นคือพระเจ้าเพิ่นว่า พ่อของพ่อของพ่อของพ่อ พระเจ้าเพิ่นว่านี่ นั่นแหละที่ว่านั่นนะ บ่มีเงินมันก็บ่ทุกข์ดอกยาย จริงๆ นะ เครื่องปัจจัยมันมีอยู่สี่อย่าง ปัจจัย จริงๆ ทุกข์บ่ทุกข์เนี่ย เบิ่ง ทุกข์มันเป็นว่าเรื่องของความเสียดแทงนี่ มันเป็นโรคโรคหนึ่งน่ะนะ โรคแห่งจิตน่ะนะ โรคของพวกนี้โรคเสียดแทง ที่เพิ่นว่า อโรคยา ปรมาลาภา ความบ่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ บรมศีล คือเพิ่นว่าบ่ คือแกงปลาซิว เพิ่นว่า พ่อใหญ่เซียงคำพาเนาะ โฆษณานี่ จำได้แต่น้อยๆ นั่น ถ่าน วิทยุอีหยัง ธานินทร์ 16 กวันน่ะนะ อาตมาได้ฟังอยู่ มันนี่แหละ พ่อใหญ่เซียงบัว พ่อใหญ่เซียงคำพานี่นั่นอยู่ มันก็เว้าดีของเพิ่นอยู่เด้ โรคทาง กายบางคนก็บ่เป็นอยู่เด้ เกิดมา เกิดได้ไงมา บ่ไข้จักเทื่อ ก็มีตายที่มือเฮือยาย แต่ว่าโรคทางจิตนี่บ่มี พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกว่า แต่โบราณาจารย์มาแล้ว โรคทางจิตนี่บ่มีผู้ใดบ่ป่วย ป่วยโรคทางจิต โรคประสาท โรคหยังหมู่นี้ เป็นหมด โรคคิด คิดหลายๆ แล้วก็เป็นบ้า อย่าให้มันแต่งเอามันดีนั่นนะ คิดหลายบ่ดีเด้ ธรรมชาติของมันนี่ สังขารมันนี่ทำงานของมันนี่โดยอัตโนมัติ บ่ต้องไปบอกมันว่าคิดอันนั้นอันนี้ เฮาเข้าใจเขา ส่วนใหญ่แล้วเฮามันอยากได้ไวโพด มันอยากจ้วดนั่นนะยาย คือเด็กน้อยถามว่า "โอ้ย อาจารย์นั่งสมาธิ บ่มีวิธีลัดเอาบ่ คือจั่งชาร์จแบตโทรศัพท์ มันบอกเปอร์เซ็นต์บ่" โอ้ย ก็หาเอาติเรา ว่าซั่นดอก บวชมา 10 กว่าพรรษา กูก็หาป่องคือกันเนาะ ว่าซั่นดอก เส้นลัดมันมีอยู่เส้นเดียวนี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าบวช การออกบวช การถือบวชคือการละเว้นนั่นน่ะ ปวชชะก็แปลว่าเว้นนั่นน่ะยาย ละเว้น รู้จักละเว้นออก สิ่งใดที่มันพาเหตุให้เราพาทุกข์นั่นน่ะ ก็ถือบวช แล้วก็มาฝึกสติปัฏฐานสี่น่ะ เส้นทางลัดที่สุด เส้นนี้มันมีเส้นเดียวเนาะ แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บอกว่าอีกเส้นหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งคือเส้นหยัง คือวิปัสสนา วิปัสสนามันมี วิปัสสนาภูมิมันมีอยู่หกอย่าง คันเฮาสิมาเฮ็ด ต้องท่องเอาพอสมควรนี่ วิปัสสนาภูมินี่ แต่ก็บ่ต้องเบิ่งหลายดอก เบิ่งรูปเบิ่งนามนั่นล่ะยาย แต่มันก็บ่เข้าใจเด้ คันว่ารูปว่านามก็ได้เนาะยาย มันก็ต้องเพาะปัญญาไปตื่มเข้าไปอีกนั่นนะ ขยายออกไปบาด โอ้ย นี่มันนั่งท่องเอา จั่งว่าไปเรียนบางทีก็สับสนวุ่นวาย สมาธิ แต่ก็ท่องเอาคือกันนะยาย ว่าบ่ท่องก็ได้ จั่งคนนี่มันก็มีอยู่ด้วยธาตุหกนั่นนะยาย บ่แม่นธาตุสี่เด้ยาย คนนี่ธาตุหกเด้ จั่งสิเต็มบาทเด้ ธาตุหก มีหยังแหน่ยาย ดิน น้ำ ลม ไฟ มีหยังอีกแหน่ รู้จักบ่ ดิน น้ำ ลม ไฟ มีอากาศ มีวิญญาณอีกตัวหนึ่ง รวมกันธาตุหก อากาศบ่คือลมนี่ยาย อากาศในช่องว่าง คือจั่งอยู่ในโพรงกระดูกของเฮานั่นแหละ โพรงจมูกหมู่นี่ มันเป็นช่องว่าง เพิ่นเรียกว่าช่องว่างอากาศ นั่นล่ะ มันเป็นหก ธาตุหก จั่งสิเป็นมนุษย์เฮา เอามาเป็น แล้วก็มารวมใส่กับขันธ์ห้าเฮา บาดมารวมใส่รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ รูปแปลว่าจั่งใดยาย รูปกับภาพนั่นละ ก็รูปนั่นละ เอาดิ นั่งขอโม้อยู่นี่ บ่รู้จักนี่ ว่าติว่าดิ รูปแปลว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงผันแปรอยู่ตลอด มันจั่งบ่เที่ยงยาย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงผันแปรอยู่ตลอด เปลี่ยนแปลง แม่นบ่ล่ะ สังเกตเบิ่งบ่ยาย เฮาอยู่คราวเดียวมันก็เฒ่าไวแท้บัดนี้เนาะ คือเมื่อวานนี่เนาะ โอ้ย คือพอตะกูเป็นสาวเด้ ว่าดีเนาะ มันเป็นนี่เลย นั่นล่ะ เวลาเราฝึก เราก็ค่อยๆ ฝึกไป นั่นแหละ เข้าใจ ความเฒ่านี่บ่ต้องไปถามผู้ใดดอกยาย ธรรมะนี่มันบ่ได้บังเพิ่น บ่ได้เอาอันนั้นนี่ยาย บ่ได้เอากะละมังมางุมไว้เด้ บ่มีหยังมางุมไว้ แต่ว่ามันแจ้งคักเด้อ มันบอกเฮาน่ะ สิลุกเบิ่งนี่ เบิ่ง ผู้ใดมาตีดากแก ยายฮ้อง โอ้ย ว่า ค่อยเป็นค่อยไป มันก็ค่อยเฮ็ด ค่อยคิด ค่อยทำ เดี๋ยวมันสิฝึก เพิ่นว่าฝึกให้มีกำลังซะก่อน หัดฝึกให้มันมีกำลัง จำเอา อันใดมันดีก็จำเอา เพ่งเอานั่นล่ะ เพ่งพอได้ดีได้ มีกำลังแล้วมันก็เป็นฌานเป็นหยังไป ฝึกหัดพัฒนาเจ้าของไป คุณงามความดีมันบ่ไปไสไกลดอก เพิ่นว่าเฮ็ดร่างกายเฮานี่ล่ะ เอามาเฮ็ดซะ มันบ่ทันได้แตกสลาย เป็นเบ้าหล่อหลอม เฮ็ดเป็นเตาหลอม เฮ็ดเจ้าของ ขัดให้มันเป็นทองคำก็ได้ เป็นเพชรก็ได้ อันนั้นของเพิ่นนี่ยาย โอ้ เพิ่นมาดีมางามแท้ เพิ่นก็เฮ็ดจากดินน้ำลมไฟนี่ล่ะ นี่ก็คิดว่าอันเศรษฐีเขาสิมีโอกาสได้มานั่งเฮ็ดคือเฮาเด้ยาย ทุกข์ส่ำกันยาย คน ก้อนทุกข์คักๆ นี่ก้อนนี่ ส่ำกัน เจ้าสิรวยปานใดก็หนีจากป่องนี่ไปบ่ได้ มีความเจ็บ ความป่วย ความไข้ มันมีอำนาจ บ่มีอำนาจสั่งหยังมันได้เลย มีแต่ว่าเซาเท่านั้นแหละ ว่าแต่ปากซื่อๆ ล่ะยาย มันเซาให้บ่ล่ะ บ่เซา สั่งมันบ่ได้จักอย่าง ทุกขังอริยสัจจัง ทุกข์นี่เป็นของจริงนะ เป็นสัจจะ เป็นของแท้และแน่นอน บ่มีอำนาจอิหยังสิไปสั่งมันได้ โลกนี้คือหมู่สัตว์ อันความชรานำพาไปบ่ยั่งยืน เพิ่นบอก แม่นของเพิ่นเว้า คิดตอนใดก็ถืกตอนนั้น เรื่องมันมานั่นล่ะ เฮ็ด ค่อยฝึก ค่อยหัด เป็นสักกะยงของบัง คือยังผู้เฒ่าเพิ่นเว้าผญาไว้ สักกะยงกะย่างเต้น กะสั่งมาตั้งยืนเที่ยง บัดสักค่ำบักเบี่ยง ถือได้กะบ่ไหว สักกะยงกะย่างเต้น สั่งมายืนอยู่หม่องเก่านั่น มันแม่นของเพิ่นนี่เนาะยาย ว่ามันสิไปบักไกล กลับมาหม่องเก่าอยู่คนน่ะ ผู้ลางคนไปฮอดเมืองนอกเมืองนา มันกลับมาตายบ้านเจ้าของก็มี ผู้ลางคนไปต่างกวงต่างไกล ว่ามันสิสำบาย ไปพ้อสงครามทำเนาะยาย ทุกข์กว่าเก่าอีก โอ้ ว่ามันสิรวย บ่แม่นจ้ะ ถ้าคูบเอา โอ้ย คนก็บ่แม่นธรรมดาเด้ยาย มันดิ้นรนขวนขวาย ก็เพื่อปากเพื่อท้องนั่นล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนนี่นะ ทิฏฐธัมมิกัตถประโยชน์ ประโยชน์เบื้องหน้า หากินมันกุ้มปากนั่นล่ะ ภาษาบ้านเฮา หากินมันกุ้มปาก เก็บให้มันได้ ใช้ชีวิตอย่าให้มันติดอีโก้ ให้มันสม่ำเสมอ ให้มันเกิดประโยชน์กับผู้อื่น กับตนกับผู้อื่นนำ อัตถประโยชน์นั่น เฮ็ด เบิ่งส่ำนั้นก็เบิ่งส่ำนี้ ฟังส่ำนี้ก็พอใจแล้ว ผู้ลางคนน่ะเบิ่งตั้งแต่เรื่องรายได้เข้า แต่รายจ่ายออกบ่ได้โน้ตไว้ เถียงกันบัดนี้ เงินก้อนนั้นไปไส ว่า บ่แม่นเจ้าลักไปใช้ผู้เดียว ประท้วงกันเด้อว่า บ่แม่นเจ้าลักไปซื้อเลข มันยังว่านี่ หาแต่เรื่องผิดกันนั่นน่ะ คนเฮา เข็มดวงเดียวก็หาเรื่องผิดกันได้นี่เนาะยาย มาหาแต่เรื่องหลายนี่ เดี๋ยวซั่นน่ะ คอรอเคเนี่ย คันมื้อมันสิผิดนี่ โอ้ย ออกมาแต่ในบ่อนพุ้นล่ะ ข้อยว่า มันเป็นขุ่นๆ อยู่โลดดอก ก็เบิ่งเอานั่นล่ะ เรื่องมันบ่ยากดอก เรื่องฝึกธรรมะ เฮาเอาธรรมะมาซอย มาแก้เจ้าของ มีธรรมะน้อมเอามาใส่ น้อมมาดึง ก้มมาดึง เอามาใช้ประโยชน์นั่นล่ะ มันว่า หาเลือก หาคัด หาแยกเอา บ่แม่นเรื่องยากดอก ค่อยเบิ่ง ค่อยฝึก ค่อยหัดไป แรกๆ อาตมาก็ว่าสิบวช 15 มื้อนี่ อยู่ไปอยู่ไปก็พออยู่อยู่ เห็นเงาผ้าเหลือง พออยู่ได้นะ นั่งสมาธิก็ยังครูบาอาจารย์ก็นั่งเล่นๆ ล่ะยาย นั่งแล้วมันเข้านะ นั่งสมาธิมันรวมกันเอง นั่งไป นั่งเล่นๆ เฮ็ดเล่นๆ ตั้งเอาดีๆ ล่ะ นั่งไป เวลามันว่าง เวลาจิตมันสิบ่เอาหยังก็มีล่ะนะ เวลามันสิบ่นั่นก็นั่งไป บ่ต้องไปปรุงมันแต่ง ไปคิดเอาบ่ได้เด้ เรื่องธรรมะของจริงนี่คิดเอาบ่ได้ ฝึกแรกๆ อาตมาก็เกือบไปคือกันนั่นล่ะ สติมันอ่อน คันสติมันอ่อน สมาธิมันสูง นิมิตมันสิหลาย พ้อแนวดีก็ดีใจว่าซั่นดอกยาย เห็นนั่นเห็นนี่ดีใจ มีกำลังมหาศาล แต่คันพ้อแนวเป็นตาย้าน มันย้านมันอันตรายอยู่เด้ คันมีกรรมเก่าบ่ดีนี่ บางทีเป็นบ้าได้ คันกับอีกอย่างหนึ่ง บ่มีครูบาอาจารย์เนี่ย อาตมาก็นั่งคิดอยู่ตั้งโดนนี่ ว่าก่อนสิเป็นเนี่ย มันเป็นจั่งหยัง สิไปถามผู้ใดก็จักสิไปถามผู้ใด ยายว่า หาค้นหาอันนั้นอันนี้ ก็เลยมานั่งคิด บ่ ก่อนที่มันเกิดเหตุนี่ มันต้องมีเหตุก่อน เพิ่นว่า เย ธัมมา เหตุปัปภะวา เพิ่นว่า ธรรมะใดเกิดแต่เหตุ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมา โอ้ สติมันอ่อน สมาธิมันทับไว้ สมาธิมันสูง ยิ่งเฮาเร่งไปกุมเอานั่นล่ะ ไปกุมเอา กุมเอาได้บ่ มันก็ได้ แต่ว่ามันเป็นมิจฉาสมาธินะ มันผิดนะ มันผิดแนว บางทีมันได้ เขาเคยฝึกมาแล้ว บางทีหลายๆภพหลายๆชาติ อาจจะเคยเป็นฤาษีเป็นหยังมา ฝึกมา บางคนก็เคยเข้าฌานได้บ่อยๆ แต่ว่าก็ลาภสักการะอิหยังก็บ่มีนะ เพราะว่าเพิ่นบ่ใคร่ทาน มีนิทานเก่าเว้าไว้อยู่นั่นนะ พระเพิ่น ไปบิณฑบาต เพิ่นเอาเล็บเคาะระฆัง ย้านเพิ่นตื่น ย้านไปนำน่ะนะ แต่ว่าพระรูปนั้นเพิ่นเป็นพระอรหันต์น่ะนะ เพิ่นมาธุดงค์ที่นั่นมา เพิ่นมาขอพักอยู่นำวัดน่ะนะ พอพักแล้วไป แม่ออกก็เลยถามว่า "อาจารย์มาสิไปไสน้อ ย่างธุดงค์มาทางใด นิมนต์ฉันข้าวอยู่บ้านเด้อ มื้อเช้า" ก็ไปนำกันน่ะมื้อแรก มื้อที่สองมา หลวงพ่อองค์นั้นขี้ถี่ ขี้ถี่ลาภนั่นแหม่ยาย ก็เลยเอาเล็บเคาะระฆัง ฟ้าวไปเฮือนหลังเก่านั่นละยาย ไปรับ ไปก็ไปฮอด แม่ออกก็ถามว่า "อ้าว ยาคูเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นไปแล้วบ่ เพิ่นย่างธุดงค์" "โอ้ย นอนขี้ค้าน กินอิ่มแล้ววานบ่ไปเฮ็ดหยัง นอนขี้โขไข่อึ้งลึงอยู่" เพิ่นว่า หาเรื่องใส่เพิ่นน่ะนะ บัดแม่ออกก็เลยแต่งพาข้าวใส่บาตรให้ เอาฝาก นิมนต์ฝากไปให้เพิ่นนำแหน่เด้อ หาแต่เพิ่นลุกเพิ่นตื่นให้เพิ่นได้ขบได้ฉัน เพิ่นหิวนะ พอมาฮอดครึ่งทางมาเทถิ่มเลย โอ้ย ให้กินอยู่นำนี่ มันยาดแม่ออกหั้นนะ แพง หวงวัดเนาะ จั่งซั้น มันเป็นกรรมเก่ายาย บัดชาติลุนมา ชาติที่มาเกิดกับพระสมณโคดม ไปเกิดกับผู้คนขอทานน่ะยาย ขนาดไปเกิดกับขอทานแล้วว่านี่ ผู้แม่น เพราะแต่มีลูกคนนี้มาเกิดนี่ ไปขอทานไสก็บ่ได้จักเทื่อยาย อึดอยาก บาดนี้เข้าไปหมู่ใด บาดนี้หมู่นั่นก็อึดอยากไปนำกันนี่ว่า บาดเขาเจ้าเลยจับฉลากว่า ผู้ใดพามันเป็น ไปทานยามใดมันก็บ่ได้ มันบ่ได้มีอยู่มีกินน่ะนะ มีแนวเป็นเรื่องแปลกๆน่ะนะ คล้ายๆกับมีเหตุประหลาด มันคือยังบ้านเฮามาก่อน มันคือพากันตายดุแท้บ้านเฮาจังซี่นะ แตกตื่นกันก็เลยจับฉลากกัน ก็เลยไล่ยายนี่ไป พอเอาคลอดออกมาบาดก็เลยว่า ใหญ่เดือดได้ใหญ่มาก็มาหาเก็บกินพวกเศษอาหารนั่น พระสารีบุตรก็เลยไปเห็น บอกละ อยู่วัดนำ ไปอยู่วัดนำหลวงปู่ว่าน่ะนะ มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ไปครับน่ะนะ ไปก็ไปกินข้าวอิ่ม ยาย ก็ย่างนำเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นก็เลยให้บวชเป็นเณร คันบวชเป็นเณรบัดไปบิณฑบาตนำเพิ่นบัดยาย โยมเพิ่นใส่ให้เต็มบาตร ก็เหลืออยู่คำเดียวยาย จงไว้กินเทื่อละคำ เพิ่นเอาให้หน่อยให้หลายปานใดมันก็เหลืออยู่ส่ำนั้น เพราะว่าบุญทานเพิ่นเฮ็ดทำลายกับพระอรหันต์น่ะนะ มันเป็นกรรมเก่า แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดความเพียรหยังต่างๆนี่เพิ่นเฮ็ดได้หมด จะว่าเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์จนๆน่ะนะ ภาษาบ้านเฮาว่าบ่ได้หยัง เรื่องทานเรื่องหยัง พระสารีบุตรก็เป็นพระจ่อยๆน่ะนะ จ่อยทานมันบ่กินบ่อิ่มบ่เทื่อน่ะนะ แต่ชาติก่อนๆน่ะเพิ่นก็กิน เกิดเป็นหมา ก็กินฮาก คน ฮากขี้เหล้า ซุมขี้เหล้านะยาย กินแล้วก็มาเกิดเนี่ย มาเกิดเป็นคนมา ตกมาเป็นพระนี่คือกันน่ะ ได้กินอิ่มคาบสุดท้ายนี่เป็นพระอรหันต์เนาะ พระสารีบุตรไปหามาให้ มากินอิ่มคาบเดียว เพิ่นก็ปรินิพพาน ปรินิพพานก็แปลว่าตายนั่นล่ะยาย นิพพานพระอรหันต์เพิ่น บ้านเฮาก็ว่าตาย ก็ว่าพระตายก็เป็นมรณะ แม่นบ่ล่ะ มรณภาพ หรือว่าคันเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็เพิ่นว่าจั่งใดยาย สวรรคต คันว่าขี้ดื้อ ขี่มอเตอร์ไซค์แหกโค้งก็มับหมา อันนี้ก็ตายคือกัน มันเป็นภาษาเว้า คือมันบ่แม่นได้ เอาก็เว้าธรรมะ เว้าตัวหัวม่วนกันไป พอได้ผ่อนคลาย จักโมงล่ะยาย ได้จักนาทีแล้ว